Rhelang i sirup sirup. Cha ne da poi piat, da poi sola ti ai chi chot da poi rhe, ti rengkat katai u hat, lemba ka charong mahalando. Benlen te ha jing der um chong. 10 snem ya ler hen. Tu 2014 nya da ringo ka ai ka dau. Ringo. Damang upra lok, upra cho ak rum, mklem ki rum. Upra cho ak rum. Na ba diu chu thia cha har thliang i, daman jadu i kai ka jadu temen. Perkhat pai ba. Tu 2012 da ai signal hayo. O na mati kana ka dur chi aman ko nyau. Masi nyau si wo ba hajar ik suchi. Penya to itu wan. La poi 2014. Nya da ringo. Da liano ba ka UDP. Dekat kai te pai ba i chu bichar hau nu rong ba. Kai ong ka kong priu ka tu na china ka tu ne he trui. Kai ka ta ka dur terlui. Kai ruoi ka le ka phlim. Ong ka kan hon ti aliu NDC. Ka central. Aslo ti chui ti shem la ya tang khu buhat urot a phet lam cha kerme ong. La kan ne da chan ka election da la thu hina ong. Ulu rong ba, nyu da ya khilang be us pui snem i SIM ka un baklai thang 50 klon. Perkhat pai ba, i di chu phun reu kan ne. Ile to i one time mili SIM card. To ti par milen. U hat po chen, ya u dua klan hai dang a ka Aircel lui, biar ka company ya pen biar. Wan u Airtel hadu kan ne, 75 u kut thik hadu kan ne. Wat hadu chim be mena jum biar di company. U Jio kut du 87. Hadu chim na ma jum biar ka company to ili number. Ai ni. A kam idang je da lai ti ne. A kam chuba clear hi ki pai ba. Ki to jing e chuan rai. Kai ti ki ambassador. Chuan rai tu nyau nyau candidate u kershan. Bichar pai ba di. Bu rom bu pengkai rom. Umala kemen rembui palat er uman ha hanya. Na dua sedang ya to min beo. Ya mu ha pranung telang ka deme ka chnong ya to min bula kemen rembui dang bo hen. A chuba di chia pedi amai bul tang chiren beo. La tu 2008 la thu nya sau hai pedi kau president chong ka central. Ka hukum ka ken. Na du 2004 hadu kan ne man ma man man ma man u president chong ka central. Lem ha i Sohkha cha ne la la kan bas i dong 2019. Ka nya chu li hai buhat po chen u rot. U thang chi preu. Wei da kerdal thang chi preu da herem so I love you sren sa. U hat po chen u rong ba chu khana i so da chelen. Ti ka por Covid wa to am chelong la thang chi preu. Aja ki klong tu la thang. Ti Sohkha chnong ma na ki nong thang la huru hat po chen. A ka kan huru a ka group. U ka tha ka niam gor gom. U da ai sap u prai. Ai khublei ai sen na ka kor bare ka da kha rong ba ji. Ko ki pai ba chong ka Sohkha chnong. Ki pra niam pra kom. Ak tiang sa ta ka niam gor gom na men hut u tu Jisu Krist i ju phet. Dang au hat po chen pra marjan. U pra marjan dang au hat po chen. Baro kito jinge tine thmat atrong hat po chen alau. Kan mo buro men no duar prai ko wo riang. Ko wo riang kheo. Tong pear sirup sirup ya thmat he chupreu tine ti akam. Ba chum bari na la nya la nya tharai nge. Kate ba ban klong te chu guarantee wan tharai to dang chudi chuhut umi ti prai nge. Chune tu prai serem. Kat kai ka jingkermen ka chong. Kate taban klong ta chu guarantee. Yo to la met u kau Jisu u thu ma thu hut ma hut. U sawar ka liang kai ka liang chong ka UDP. Te ko ki pai ba, bichar. Ha ka mi ti ka ne chu ka sni sa tum pa ha ka le ka thai. Ka prai man ka chong a. A be he ya ka he stak share. Ya ka pa reng ka ti ne ka thau. Ka Indira, a chi to ka Indira Gandhi. Ka Indira Gandhi a thliak ka. Ka le ka Indira praiman a cha thliak. Hanre sa tang pang si hen sa tang la perkhan arhen. Kai lok a le tharang ka. Ha ka chnong ka thau ha pi ha padang. I ti ya er ya ke shun chi lok i. A ya le tu klang mat. Ya ke sa ha ya er. Chi a tharang ka ne du hai. Ong hai pralok padu, ki ma ha ka roi ka par, ki wan kershan ha ka parti UDP. Hon dui marat ka chnong ka thau hi. Hon ben da ma Stephan, a chu to ta u kom u rom. Ong hai pralok le min nak la ka nyungai. Ti shlo u nyeu ka sngai. Hon ben ta o kai tun ka shon um pra chu ki chu khan du hai. Da wanrah chusbai nongkong pthan hi ihi. Di ka khla ka a chenro a beliang. Chuma numi u chupreu chune record kau nong wanrah chusbai. Oh, ki prok trang belang. Ki alang ko malam libok mayo to leben hau bon. U khan ukso kete ka parti BJP. Wat hanya ba phun haji aliang. Ta sa chu pengkom dur kene kerhen duhai. Chu pengkom dur ka roi ka par. Ong hau tu mama, आप कहाँ बैठा, me ong. Lat Sumer में हम बैठा। आप काम है। ओ, बाहर बात करो। हम बोला नहीं नहीं नहीं। हम तो एक ही रास्ता है, UDP का रास्ता। Te kat kai te cho ong hi ko ki paidbah. Ong ye nya ka silut i eto. Ong ye aja paidbah te. Ong ye mai hai lai he charta me dim ya le MDC. Ong li chong ke UDP to ti chong. Te kat kai te. Kale ka prima ne ka pakan mo hi. Ha pia ka dong Amriang. Ha pia ka Nongtalang. Unto kate. Pradong prachnong simbau sengi ai ti dong Amriang. Utun u chairman u leu secretary cha leu. To i bian to diam lai po khendai yin. Tharai tikna ka ki jundi dua sni hai. Tibar ki tiki ki chu percha kan ne kan le to i sni kia bha ai asni lai sni. Ya ka yon to ite jeu kam. Hai bha ka le ka mbo ka mbe kershan i ne du dang sedang hai du kan ne. Hajar incha unsui ka. Char incha unsui ka chulia kai nya. Hai bha i dang dereu beler kai dereu ko ki pra dereu ki dang kerta kechong nyeran puiran senem. La ler kai dereu lawan han thai ra tren tren na ai hai dereu. Amu yo bong yo bong. Ham dai sep ei. Itip thai ba telon melon. To chane ai ong i long letai ne diti long letai kru kru na pechinai. Lan jimat ke chulia kai nya. Ya ka apply aju jimat ha ne ka parti. Hau ma Lahkmen Rymbui aju pher te. Te kene ka por. Kynmo ko ki paidbah chong ka chnong Sohkha Shnong ki di hun rongbah. Kene ka burom skia ka ti ihi. Kami kene khot chong ka 7-Amlarem amani. To ya kan to kene ka roi ka par ha shirhen. Kat kai da ma hi kia ya saki ha ma Lahkmen Rymbui ya ma u mi ur chot ba. U ding bilat chong ka 7-Amlarem. U ma Wailadmiki Shylla. Ka thau no chep. Andi chuno chuan ban bor hi ki War. Ha chuman ki War khlo ki thau no chep. Ili chep i khlem pisa. Ha bre dep sedan ani tula no chep pa soi ki no sedan. Ya it ko ong ma Wailad. Wam yo ulai situ de phong yo SP. Upha police u chitu tang wa em u home minister. Wam poi chinu chinu. O hau ma Lahkmen hau ma Kolmen Pohshna ma helai pulit le por ma au no le ong em hung mi chito perni ab ham au ma Lahkmen Rymbui. Nte de sempat pulit am kele kele hong hong. To ab ham. Te kat kai te uprai kan rat. Ha chop u ma Lahkmen Rymbui ha shirhen. Andi chuan ban bor. Kat kai ong it kong dino nong kynmo ka kcheun ma di u chupreu arhen. Nama kong bha de jip. Ngiap uprah ju biak malu mala. Nama dik arhen nama bakla de jip ka sitom la de dik kami sitom. Kala ka chep kami sitom ta. Ta nama ha shirhen juan ka. Ko ki seng bhalang ki akhi de la ka por ka mo burom hi wan pliang ituan. Ha ya da ya chai ha ka 7-Amlarem ka War Jaintia. Reng rongbah hai ai ai kam rom. Ko ki seng bhalang ki reng dang ka la ka juai. Silak simandar ai khublei hat po chen hi. Te kat kai te jo hi ki paidbah. Kat kai de sa nu ding bilat u. Sa wit hai ba de tikna na me chu chop ha shirhen no pna pu. NPP shawar pu NPP ki am chia da hi. Hau nep than wa kan neu tat chu skia chu sia ri lo ha yo. Te khor rongbah. Na me ya theu ka roi ka par tu 2013. Tu 2017. Bi tu 18 tu 22 tharai ka tara jor jura ka i jingroi a tu 18. Chia teng iang jura ka ser ha ki te ki jingroi jingpar. Ti phra ju skia la 27 tarik. Kynmo kan dong. Ki dang sa thu bakla ki dang ar tatin. Chon ka muhor si muhor pai ti ka dur chong ka bom. Ki derau ki dang di but mai. Hon na pynchemet te ka hok sot ti ka chong hi. Hon na khleh pisa khleh na te ka. Wan di te chu khleh pisa khleh na tu chu man hi ka jingliar hen. Hai ba na ba mong ha kai ka jinglong sot ti. Hynrei aba poi tu ka te ka jingjot. Kat kai te chong ki paidbah kynmo kin dong. La ka 27 tarik. Chon di ka dur chong ka bom. U prai kan rat cho alang hindi ka sa thu bakla. Tirin kat u prai kan rat cho alang bu headman u chu synchar ha ka chnong. Hadi u ka jingmut jingpyrkhat ka chu lui lui. Hai ba shibeu ka chup ka biar chong ki paidbah. Amman u kun thap khlia. He u chi anam ha ka chnong Sohkha Shnong. Du ki te ki kong, khublei shi chergo.